لایلانی آنامیز اؤز سودویله ایچیریر روحوموزا بو دیلده گیله-گیله. بو دیل بیزیم روحوموز، عشقیمیز، جانیمیزدی. بو دیل بیر-بیریمیزله عهد و پیمانیمیزدی. بو دیل تانیتمیش بیزه بو دونیادا هر شئیی. بو دیل اجدادیمیزین بیزه میراث وئردیگی قیمتلی خزینه‌دیر. اونو گؤزلریمیز تک قورویوب نسیللره بیز ده هدیه وئرک. بیزیم اوجا داغلارین سونسوز عظمتیندن، یاتاغینا سیغمایان چایلارین حدتیندن، بو تورپاقدان، بو یئردن، ائلین باغریندان قوپان یانیقلی نغمه‌لردن، گوللرین رنگلریندن، چیچکلرین اییندن، میل دوزونون، موغانین سونسوز گئنیشلیگیندن، آغ ساچلی بابالارین عقلیندن، کمالیندان، دوشمن اوستونه جومان او قیرآتین نالیندان قوپان سسدن یاراندین. سن خالقیمین آلدیغی ایلک نفسدن یاراندین. آنا دیلیم، سنده‌دیر خالقین عقلی، حکمتی. عرب اوغلو مجنونون دردی سنده دیل آچمیش. اورکلره یول آچان فضولی‌نین صنعتی، ای دیلیم، قدرتینله دونیالارا یول آچمیش. سنده منیم خالقیمین قهرمانلیقلا دولو تاریخی واراقلانیر. سنده نئچه مین ایللیک منیم مدنیتیم، شان-شهرتیم ساخلانیر. منیم آدیم، سانیمسان، ناموسوم، وجدانیمسان. ای اؤز دوغما دیلینده دانیشماغا عار بیلن فاسونلو ادابازلار، قلبینیزه اوخشامیر قوشمالار، تئللی سازلار. بونلار قوی منیم اولسون، آنجاق وطن چؤره‌یی سیزلره غنیم اولسون.